Alum kơ jih jang phung bĭng jru đaŏ, lač jăk kơ jih jang phung ƀuôn sang drei dôk hlăm Yang Krist. Anei jing sang Aê Diê, kâo jing pô mtô, pô čih hră, hduah klei ñu bi mdjiê, leh anăn kơsem čang bi mdjiê lĕ phung khua pô mtô, pô mtô čang akŏ mjing kơ klei đaŏ, ing kơ anak mnuih, anak čư̆ čhiăng drei pô. Msĕ snăn yơh, diñu ƀu mâo dưi ngă ôh, leh anăn msĕ si khua pô mtô, ƀing ñu rơtiê truh ti čar Thái Lan anei, leh anăn knŭk kna Yuăn klin lŏ tiêp phung ƀing knuă, diñu ƀu song hriê mă diñu pô, kyuadah diñu huĭ kơ klei ngă ƀơ̆ng huă, soh hŏng klei bhiăn knŭk kna Thái Lan anei. Anăn jing ñu yua anak mnuih drei. Ñu yua hŏng klei prăk mơai dih mnuih anăn. Diñu ngă hdră lu mta, leh anăn jing jĕt nơ̆ng mta, leh anăn, hlăm lu dŏ, ôphit, drei lač văn phòng, kơ jing dŏ. Răng, ơ jih jang phung bĭng jru đaŏ, čang thâo leh răng mnuih anăn, diih thâo leh klei diñu ngă, hduah klei bi mdjiê ƀing khua pô mtô, pô mtô, phung djă bruă hlăm sang Aê Diê, leh phung djă klei bhiăn hlăm bruă anak čư̆ čhiăng drei pô, čang mâo klei ƀing găp ƀuôn sang drei, diñu mâo čang ôh, ƀiădah duah anăn klei anăn, diñu hduah klei bi mdjiê drei. Msĕ mơ̆ sang Aê Diê drei, dŭm ta dŏ klei arăng mâo klei mđup myơr, msĕ si hlăm ti čar Amêrik dih. Ti kơ mĭt hriê, leh anăn sang Aê Diê drei mâo mă, mâo klei hrăm ar mă, leh anăn mâo klei bi mni ti kơ, leh anăn dŭm ta drei blei, drei ăt čih, leh anăn mĭt kơ ti kơ mă, leh rup djăp nŭng dŏ mta jing klă, bruă ai sang Aê Diê drei ngă ti anei, leh anăn dŭm mâo mđup myơr kơ ƀuôn sang drei. Leh anăn drei mâo klei ênguôt si klei ênguôt. Klei ênguôt kơ Yuăn mnuih anak Đêga drei ñu dôk hdĭp nao. Kơ knuă Yuăn klin. Drei ƀuh anak čư̆ čhiăng drei hdĭp ti čar Dăp Kngư. Bŏ hŏng klei knap mñai, bŏ hŏng klei djiê. Digơ̆ hdĭp msĕ si arăng krư̆ hlăm pông, msĕ si mnŭ dôk hlăm pông. Djiê hruê anei, mâodah hruê mgi, drei mâo mâo thâo ôh. Leh anăn lu mta klei ñu hdră bi mdjiê mă lăn ti kơ, leh anăn klei đaŏ drei, čang hjăn kơ djuê ana drei ti kơ ƀu mâo mâo ôh mă. Snăn, leh anăn phung ƀing hưp ham kơ prăk, ƀing hduah klei bi mdjiê, msĕ si phŭn dô mơ̆, kâo lač mtă kơ jih jang phung ƀing khua pô mtô, pô mtô ti čar Việt Nam, diih thâo leh kâo, leh anăn diih răng yơh, dŏ kâo klei kâo mtă kơ diih, krăp ƀuh sang Aê Diê sĭt nik diñu mă bruă ƀu mâo klei sĭt nik ôh. Leh anăn diñu jum đung, ñu lač diñu mă bruă anei bruă adih ƀu mâo ôh, ơ jih jang ƀing khua pô mtô hŏ, pô mtô hŏ, leh anăn jih jang phung ƀing dôk sang mnă msĕ mơ̆, diñu krăng mĭt brei ih čih dŏ anei dŏ adih, mĭt dŏ anei, leh anăn mĭt kơ dŏ ƀu hlăm dŏ knŭk kna Bộ Ngoại giao ƀu mâo ôh diñu hduah klei msĭ mnia diih klei hdĭp diih pô. Leh anăn knŭk kna ngă sat kơ diih pô. Snăn drei hlăm klei đaŏ, drei êbat tui si hlăm klei đaŏ, leh anăn tui si klei Aê Diê čang, leh anăn drei bi krơ̆ng klei hdĭp drei pô. Boh blŭ drei pô, drei bi krơ̆ng dŏ klei hdĭp drei pô. Dŏ anăn yuôm, phung ƀing knuă, hlăm klei Aê Diê blŭ ñu čih klă leh hlăm Yôhan kdrêč 10, êlan 10. Phung knĕ ñu čang hriê ñu knŏng klĕ, leh hduah klei bi mdjiê bi rai. Bi drei sang Aê Diê drei kŏ mjing čang kơ ƀuôn sang drei mâo klei hdĭp, hdĭp leh čang mâo klei mâo mâo lŏ jing hlŭn kơ phung mnuih mkăn ôh. Drei jing dŏ Aê Diê, drei jing anak Aê Diê. Čang hưn kơ či čang drei thâo, lač čang kơ či čang, diih mơ̆ hmư̆ klei kâo blŭ anei jing brei drei răng yơh. Hlăm djăp mnơ̆ng mta tơdah mâo klei dŏ arăng aru hlăm ti čar Thái anei, năng dŏ arăng brei kơ diih, amâo mâo klei arăng gô̆, amâo mâo klei arăng čur, amâo mâo klei arăng ngă dŏ anei dŏ adih ôh, hŏng diih mă yơh ƀuôn sang, drei amâo mâo klei ôh, leh sang Aê Diê mơak mơh, dŏ, tơdah klei diñu mâo klei mđŭp mjơr, ƀuôn sang drei dôk hŏng klei knap. Leh tui anăn, tơdah diñu brei drei ngă dŏ anei dŏ adih, diih răng yơh, êngao ti čar Mi adih drei ƀuh leh, hlăm čar Mi adih drei mâo leh, hlăm sang Aê Diê djuê ana drei ti čar Mi anăn, leh anăn pô bi luk leh klei hdĭp anak mnuih drei, drei mâo leh, leh đăm hmư̆ ôh, săp hluê tui săp Yuăn anăn. Diñu amâo mă bruă kơ djuê ana drei ôh. Čiăng hưn klă kơ čiăng drei thâo. Djŏ leh, drei amâo mâo klei min sat ôh, ƀiădah drei čiăng hdĭp ti Việt Nam msĕ mơh. Knŭk kna Việt Nam hŏng djuê ana drei mâo klei hdĭp tăp mđơr drei čiăng. Năng dŏ ñu kŏ mjing drei mâo klei hdĭp tăp mđơr. Dŏ anăn drei ngă. Ƀiădah knŭk kna ñu ƀu brei ôh drei, klei blŭ drei, ƀu mâo sang Aê Diê drei, ƀu mâo klei hdĭp anak mnuih drei, ƀu mâo, si dưi hdĭp. Kyua anăn yơh, kâo pô, kâo lui sang Aê Diê ti čar Việt Nam adih, kâo đuĕ hriê ti čar Thái Lan anei, kâo đuĕ dăp, kyuadah knŭk kna duah klei bi mdjiê kâo pô, leh anăn diñu ngă sat kơ grăp sang Aê Diê, leh grăp čô phung khua mtô dôk ƀu sang mnă, khua mtô dôk ƀu sang mnă. Anăn yơh drei răng, si ngă răng ñu duah klei bi mdjiê phung ƀing knhâo, ƀing knhâo, ƀing mâo klei min, čiăng kŏ jing sang Aê Diê. Kyuadah sang Aê Diê jing sang Aê Diê drei pô ama pô ti dlông. Dŏ anăn drei săn sem lĕ kyua bruă Aê Diê, drei ƀu mâo klei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuăn klin, ƀu mâo klei bi mneh msao, amâodah klei ur kraih ti bi mdjiê ti ñu ôh, ƀiădah drei ur kraih hŏng klei čiăng mâo klei êngiê, klei hdĭp tăp mđơr, leh anăn mâo klei hdĭp ti pô, yua bruă drei ngă, Aê Diê pô brei leh kơ drei pô. Msĕ mơh ară anei hĭn čiăng hưn dah kơ phung djuê ana drei dôk ƀơi čar Thái Lan. Čiăng drei răng, leh wah lač mơh kơ sang Aê Diê drei, ară anei hĭn yang sat, ñu duah klei bi rai, ñu čiăng brei drei dôk nanao ti čar Thái Lan anei. Leh anăn ñu duah klei čhĭ mnia yơh. Ñu duah klei čhĭ mnia. Ñu duah klei bi mdjiê djuê ana drei. Leh anăn ñu duah klei bi rai bruă sang Aê Diê leh anăn bi rai klei hdĭp anak mnuih drei pô. Snăn ƀuôn sang drei brei răng, snăn jih jang klei diñu čiăng ñu mčeh luar dŏ anăn. Drei ƀuh leh, diñu lač ƀơ̆ng prăk amâo mâo lui ôh. Drei mâo hră mơar jih jang, kâo pô čih hră leh anăn kâo pô djă leh wăt kơ khua mtô Bê La ñu ăt djă mơh hră anăn. Anăn jih jang dŏ arăng mđŭp mjơr. Hlei pô ñu dŏ mčeh luar anăn. Tơdah diih čiăng, diih iêu jih nhà báo. Mâo dah nhà báo quốc tế jih jang tổ chức arăng lĕ prŏng. Leh klei diih bi hlĕr anăn. Bruă diih hậu quả diih pô, ih răng chịu bruă anăn. Bruă anei ih mčeh bi mdjiê anak mnuih. Snăn Aê Diê ñu amâo čiăng ôh. Leh anăn ti anăp Aê Diê. Tơdah ih mă bruă kơ knŭk kna Yuăn klin anăn, brei ih kmhal. Ih kmhal, leh ih wĭt mtluôn. Ih čuôn kŭt ti anăp Aê Diê. Leh anăn ih đăm lŏ ngă lŏ bruă anăn. Leh anăn ih aru kơ ƀuôn sang. Mâo klei dleh dlan knap mñai dôk ti čar dăp ngơ ti ƀô̆ hŏng klei dleh dlan. Đăm diih kyua čim tian ih pô leh ih duah klei bi mdjiê anak mnuih. Amâo mâo jăk ôh, kâo lač kơ ti ih knŏng dŭm anăn, leh čiăng brei ih min ih pô, čiăng bruă mơai mă, ya dŏ mơai mă hlăm bruă sang Aê Diê, kyua čiăng mâo klei hdĭp ƀuôn sang ai, amâo mâo ƀơ̆ng sa asăr prăk ƀuôn sang ôh.